Azul fell-ak a ḥbibi. D kečč akk ara ixeddmen, imdukal-ik qqimen ikul. Acu ma nexdem blaṣa. Ččan dderya. Ččan dderya. Ad txemḍeḍ ɣef dda... Akken xas txemḍeḍ ɣef dderya bac ad tḥelliḍ yemma-tsen. Tamam, bien sûr. Ad yaɛna Rebbi, ad yaɛna Rebbi. Ma ḥaṭa la tijila, lḥeṭṭa i tiha, i lfilm, mačči uxeddim. Ah, lḥeṭṭa d lbaṣ, mate. Lḥeṭṭa tɣelb lqanun. Ah, qanun. Smaṭa tɣelb lmektub. Dak smaṭa tɣelb lmektub, lḥeṭṭa tɣelb lqanun. La, rak. Kifac ɣadi yfiq lmeɣna? Ad yaɛna Rebbi. Hay. Bon, Dda Lwennas-agi d yiwen n urgaz d lɛali i d-nemmuger yuma iɛeddan di lqahwa akken qqaren. Yinviti-aneɣ-d, mi ɣ-d-yinviti, nekk zedɣeɣ di littoral, ǧǧiɣ d ṣṣeḥ, ruḥeɣ-d ɣer littoral, finalement yefka-yi-d ttiɛad ɣer lpark. Akka tettwalim, c'est-à-dire puis ad xedmeɣ di mois d'août neɣ ma septembre. A Dda Lwennas! Azul fell-ak, aql-ak srid si Yufeg-aɣ Uqermud. Atan da yella uqermud da. Inek uxxam-agi, Allah ibarek. Ibarek-ik, ata uqermud, ixeddamen daɣen iqermden. Mi d-tenniḍ ruḥ-d ɣer littoral, ruḥeɣ-d nekk ǧǧiɣ d ṣṣeḥ littoral, am tewwiḍ-iyi-d s achantier, ya ḥbibi, u tura. Tidak, ula ḥerk uqermud. Wagi d uqermud. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-tesponsoriziḍ dagi, c'est-à-dire win umi yufeg uqermud, ad d-iruḥ ad yeddem aqermud normal. Ad d-yas, ad d-yas. Ad tḥaseb Rebbi. Awa, ad d-yas, y a pas de problème. Sponsorisé. Ah, officiel. Ad tesɛiḍ aqermud dagi, justement. Voilà. Di lǧiha-ina akkin. D'accord. Ok, anṣuf yes-k, tanemmirt a Dda Lwennas. Ad nruḥ ad nẓer imɛelmen-ina inek. Voilà. D kečč i d axeddam, nihni d imɛelmen. Awa! Dagi txeddmem? Neɣ dagi tettbeyyisem? Azul fell-awen, s tezmert imekli-nwen. S tezmert imekli-nwen. Anṣuf yes-k. Amek tiliḍ? Labas. D kečč akken i d-tenniḍ yufeg-iyi uqermud, as-d akken nẓer. Nekk i d-yennan. Ass-agi ad yufeg-ak, tehdu ɣer Iḥriruc. Iḥriruc. Ass-agi ɛni yufeg-ak ukaskiḍ, mačči d... La, yufeg kullec, mačči ḥaca kaskiḍ. Acu i yufeg-nniḍ? Ad ɛerqen tyaziḍ-nni. Ula ar ṣṣeḥ. Ay wallah. Siwel-as kan ahat amar ad d-truḥ. Uya, uya, uya. Tufeg-ak tyaziḍt. Tufeg-iyi tyaziḍt. Bɣiɣ ad tt-id-rreɣ, ad tehdu Iḥriruc. Aḥriruc ɛni ad d-isellem fell-ak, d ameddakel-nneɣ? Aḥriruc. Mreḥba s sslam-ik. Mreḥba s sslam-ik. Akka ttwayaḍ ɛni cbiɣ yufeg-ak ugames, ay aḥbibi, di lxir kan. Ah, yufeg kullec, mačči ḥaǧa. Tagi d tiyita umarṭu cbiɣ Rebbi, neɣ ya? Ha? Tiyita umarṭu tagi. Awa. Ah, tagi ma tneɣ marṭu tagi. Mačči d iwten. Xaṭi, d lḥiḍ. Ala wala, mačči d iwten s uqerru tagi. Comme par hasard, Marṭu i k-qqaren. Marṭu, ah. Amek armi k-semman Marṭu? Hada yakan. Amek yeɛni d ayek? Ma d alim amek? Tekkateḍ s umarṭu, neɣ? Ah, la. Neɣ ttemcabiḍ s amarṭu, neɣ? Xaṭi. Katar d isem kan. D axeddam, ma tekkateḍ d amarṭu. Ḥedd d amarṭu, ḥedd d afṭis, ḥedd d... Kul yiwen d... Imdakkal-agi-nneɣ, azul fell-ak, ay aḥbib. Azul. Ur k-id-nufa ara llina. I kečč yufeg-ak uqermud neɣ d acu spécialité n keččin? Ha? Wagi d taḍsa wagi. Ackar d taḍsa wagi. Gma-tneɣ azul, ur k-id-nufa ara llina daɣen. Amek tiliḍ? Labas. D acu yufeg-inek keččini? Ḥala aqermud, toujours. D aqermud. Yufeg-ik uqermud, aqaq teqqimeḍ ɣer tebrikt, yeɛni, tecbiḥ-ak Rebbi d tabrikt, ad k-d-terr tili. Ad terr tili, ah. Aqermud dayen iruḥ, dayen d tabrikt i d-iqqimen. La, ad yaɛni Rebbi. Aqaq-iken, s tezmert imekli-nwen. D tayaziḍt i teččiḍ, iban. Ah, teǧǧa-d rriḥa. La, d tayaziḍt i teččiḍ. Tufeg-ak tyaziḍt, bien sûr, yufeg-ik, teččiḍ-tt. Parce que wacu? Yak ruḥ ad rǧaɣ les grenades. Ih. Umbeɛd kkseɣ-as isem-is n acekka-nni. Ih. Ǧǧiɣ les grenades deg uqemmuc-iw, berbec. Qemmuc-ik i teṭṭerḍeq les grenades. C'est-à-dire, au lieu ad tḍeggreḍ ɛna, décapsuler-nni, tḍeggreḍ les grenades-nni, tḍeggreḍ ɛna. Tḍeggreḍ akruci-nni. Tḍeggreḍ akruci, tḍeggreḍ les grenades deg qemmuc-ik. Allah ibarek. Ṣafi, lḥemdullah, slamat. Hna-k, wac ark kan yufi, hna-k fi yum umectuwa. Ah, awa yufeg kullec. Acemma mačči d jay la kuruna. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Yeɛni, ma d acu ixeddem cini dagi, d acu? Yufeg uqermud. Ata Cabḥa Sni dagi, azul fell-ak. Lɛeslama. Cabḥa Sni, lparking-agi, amek tettiliḍ? La, labas, ad k-yeɛni Rebbi, la, ça va. Keččini acu k-yufgen, yeɛni, deg uxxam? Nɛik, dɣa ma yeqqim wazuɛ. Ma mluḥ, yeɛni, yeddispari. Yeddispari, wazuɛ. Yeqqim wazuɛ. Amek? Xas ad d-tesserḍ aqerru-k s ukaskiḍ. Kečč babi yufeg-ak ucebbub, neɣ ya? Kuc. Zman wi. Yeṭṭel-it s ufyan, ha? Yeṭṭel-it s ufyan. Yeṭṭel-it s ufyan. Waqil kan ad d-yettarra, ẓriɣ, d addi. Wallah, c'est un plaisir. Arwaḥ ya ḥbib, arwaḥ. Ad d-qqleɣ. Wallah lɛaḍim. Ali jani, ha. Labas akk. Awal-ik, yeɛni, i d-tenniḍ llina belli tettḥemmileḍ tadwilt-agi n Yufeg-aɣ Uqermud. Ad k-tt-id-nehdu, ihi. Wallahi, ddin-i ɣas ɛejbi, ɣas ẓẓareɣ-tt presque toujours. Eh ben, lḥemdulillah. Wallahi, presque toujours. Tant mieux. Lḥaǧa lɛali. D ayen yessefraḥen, ihi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma yebɣa Rebbi, ad twayiḍ iman-ik prochainement, akken qqaren. Inchallah, inchallah. Ma yekteb Rebbi. Ma yekteb, bien sûr. Inchallah. Ɛeddi kan. Ah, d tayaziḍt-agi. Ɛeddi kan. Mi tesɛiḍ yiwen n uɣenǧur, jmeɛ-ik-d yettemcabi s ayaziḍ cwiya, sina-yi. Muqel, ya. Mačči d ayaziḍ. Muqel, ak-sya kan. Ur tfehmeḍ ara. Ur tfehmeḍ ara, ikan ma d ayaziḍ, neɣ d ayerbiw. Da, d tayaziḍt. Wallah, c'est un plaisir, Rachid. Ay awal-nwen, ihi, ala. Arru, yarru. Ya Cab Bilal. Awal-ik n taggara akken qqaren. Ah, d taxlaft. D taxlaft. Ah, ouais. Awal aneggaru. Ad kent-id-hduɣ i kunwi. Tanemmirt-inek. Émission-nwen. Ṣaḥit-ik, ibarek Rebbi. Yeɛni, vraiment incroyable. Lḥaǧa igerrzen, lḥaǧa yelhan. Ad idewwem Rebbi lxedma-nwen, inchallah. Inchallah, ya ḥbib. Fell-awen ara nettazzal, ma am nekni, c'est un plaisir. D ayen i nuḥwaǧ nekni. D ayen yessefraḥen. Nessaram ḥaca ṣṣeḥḥa d lehna. C'est un plaisir. D acu i d-igezmen trisiti? Trisiti. Bien, efk-as kan, ixdem axeddim-is, efk-as. Qṭeɛ lexyuṭ. Ci dikupin akk trisiti tudrin. Dikupin trisiti. D wagi. Trisiti, trisiti wagi. Acu axeddim-is wagi? Igezzem kan ugad-agi. Ah, d wagi i igezzem. Ha? Igezzem lexyuṭ-agi. Ay aḥbibi-w, nekni, yeɛni, puisque tḥemmleḍ tadwilt-agi, même nekni, s widak i d-ittheggin tadwilt-agi, ad k-nini, ma yebɣa Rebbi, yuman-agi ad k-d-nceggeɛ yiwen ugamas si Fransa. Nmuqi ɣer les cases, ha, ad nmuqi, bonne occasion. Aywa. Ha, ini-aɣ-d kan acḥal la pointure uqemmuc-ik. Wallah, ma zemreɣ ad k-d-fkeɣ la pointure-ik. La 44, la 45. 46. Ilaq ad tekkseḍ aqemmuc n la crocodile. Ay t-id-tawim. Inchallah, inchallah. Aywa Ali jani, ad nsuɣ yiwen n ubrid kan i baraka. Yufeg-aneɣ uqermud, ya, puisque yufeg-aneɣ ikul. La, ma, awi-d win-ak s asizonar dagi. Voilà, ha? Bon, ad nẓer amek tadwilt, amek teddu? Yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, yufeg-aneɣ uqermud, iqaddis yuman, ma ginun. Ha? Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aneɣ uqermud! Ah, ur tsuɣem ara mmi, ha. Ula iqaddis ila, ur nas ur d-ifiɣ ara. Ay. Ruḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aneɣ uqermud! Kupi! Kupi! Kupi kcil! Kala!